ወንጌል ዘማቴዎስ ምዕራፍ 27። ወጸቢሖ ተማከሩ ሊቃነ ካህናት ወረበናተ ሕዝብ ይቅትልዎ ለእግዚእ ኢየሱስ። ወአሲሮሙ ወሰድዎ ወመጠውዎ ለጲላጦስ ጴንጤናዊ መልአከ አሕዛብ። በእንተ ዘከመ ነስሐ ይሁዳ። ወእምዝ ሶበ ርእየ ይሁዳ ዘአግብኦ ከመ አርስሕዎ ነስሐ ወአግብአ ውእተ 30 ብሩረ ዘነሥአ እምኀበ ሊቃነ ካህናት ወሊቃናተ ሕዝብ እንዘ ይብል አበስኩ ዘአግባእኩ ደመ ንጹሐ ወዘአቅተልኩ ጻድቀ። ወይቤልዎ ሚ ላዕሌነ ወሚ ላዕሌከ ለሊከ አእምር። ወገደፈ ውእተ ብሩረ ውስተ ምኵራብ ወሖረ ወተኀንቀ ወሞተ። ወነሥኡ ሊቃነ ካህናት ውእተ ብሩረ ወይቤሉ ኢይደልወነ ንደዮ ውስተ ቤተ መባእ እስመ ሤጠ ደም ውእቱ። ወተማኪሮሙ ተሣየጡ ቦቱ ገራህተ ለብሓዊ ለመቃብረ እንግዳ። ወተሰምየ ውእቱ ገራህት ገራህተ ደም እስከ ዮም። ወይእተ አሚረ በጽሐ ቃለ ኤርምያስ ነቢይ ዘይቤ ነሥኡ 30 ብሩረ ሤጦ ለክቡር ዘአክበርዎ ደቂቀ እስራኤል ወወሀብዎ ለገራህተ ለብሓዊ በከመ አዘዘኒ እግዚአብሔር። ወቆመ እግዚእ ኢየሱስ ቅድሜሁ ለመልአከ አሕዛብ ወተስእሎ መልአከ አሕዛብ ወይቤሎ አንተሁ ንጉሦሙ ለአይሁድ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ አንተ ትቤ። ወእንዘ ያስተዋድይዎ ሊቃነ ካህናት ወሊቃውንተ ሕዝብ አልቦ ዘተሰጥዎሙ ወኢምንተሂ። ወእምዝ ይቤሎ ጲላጦስ ኢትሰምዕኑ እንዘ መጠነዝ ያስተዋድዩከ። ወኢያውሥኦ ወኢአሐተኒ ቃለ እስከ ያነክር መልአክ። ወቦ ልማድ ለመስፍን ለለ በዓል ያሕዩ ሎሙ አሐደ ለሕዝብ እምነ ሙቁሓን ዘፈቀዱ። ወቦ አሜሃ ሙቁሕ ዘስሙ በርባን ስሙዕ ወየአምሮ ኵሉ ሰብእ። ወእንዘ ጉቡኣን እሙንቱ ይቤሎሙ ጲላጦስ ለሕዝብ መነ ትፈቅዱ አሕዩ ለክሙ በርባንሃኑ ወሚመ ኢየሱስሃ ዘይብልዎ ክርስቶስ። እስመ የአምር ከመ በቅንአቶሙ አግብእዎ። ወእንዘ ይነብር ጲላጦስ ዐውደ ለአከት ኀቤሁ ብእሲቱ እንዘ ትብል ዑቅ ኢተአብስ ወኢትትኀለፍ ላዕለ ውእቱ ጻድቅ እስመ ብዙኀ ሐመምኩ በዛቲ ሌሊት በሕልምየ በእንቲኣሁ። እስመ ብዙኀ ሐመምኩ በዛቲ ሌሊት በሕልምየ በእንቲኣሁ። ወሊቃነ ካህናትሰ ወረበናት ኄጥዎሙ ለሕዝብ ወኦሆ አበልዎሙ ከመ በርባንሃ ይስአሉ ያሕዩ ሎሙ ወኢየሱስሃ ይስቅሉ። ወአውሥአ መስፍን እንዘ ይብል መነ ትፈቅዱ እምክልኤሆሙ አሕዩ ለክሙ ወይቤሉ በርባንሃ። ወይቤሎሙ ጲላጦስ ምንተ እንከ እረስዮ ለኢየሱስ ዘተብህለ ክርስቶስ። ወይቤሉ ኵሎሙ ስቅሎ። ወይቤሎሙ መስፍን ምንተ እኩየ ገብረ ወአፈድፈዱ ጸሪኀ እንዘ ይብሉ ስቅሎ ስቅሎ። ወእምዝ ሶበ ርእየ ጲላጦስ ከመ አልቦ ዘይበቍዕ ዘእንበለ ዳእሙ ዘይበዝኅ ሀከክ ነሥአ ማየ ወተኀፅበ እዴሁ በቅድሜሆሙ ለሕዝብ እንዘ ይብል ንጹሕ አነ እምደሙ ለዝ ብእሲ ጻድቅ ወአንትሙ ለሊክሙ አእምሩ። ወይቤሉ ኵሎሙ ሕዝብ ደሙ ላዕሌነ ወላዕለ ውሉድነ። ወእምዝ አሕየወ ሎሙ በርባንሃ ወቀሠፎ ለኢየሱስ ወመጠዎሙ ይስቅልዎ። ወእምዝ ነሥእዎ መስተራትዓተ ሐራ ለእግዚእ ኢየሱስ ወወሰድዎ ውስተ ዐውደ ምኵናን ወአስተጋብኡ ላዕሌሁ ኵሉ ሰርዌ ሐራ ወአእተቱ አልባሲሁ ወአልበስዎ ከለሜዳ ዘለይ። ወፀፈሩ አክሊለ ዘሦክ ወአስተቀጸልዎ ዲበ ርእሱ ወአስተአኀዝዎ ሕለተ በየማኑ ወአስተብረኩ ቅድሜሁ ወተሳለቁ ላዕሌሁ ወይቤልዎ በሐ ንጉሠ አይሁድ። ወይወርቁ ላዕሌሁ ወይኰርዕዎ ርእሶ በሕለት ወተሳሊቆሙ ላዕሌሁ ሰለብዎ ውእተ ከለሜዳ ዘለይ ወአልበስዎ አልባሲሁ ወወሰድዎ ይስቅልዎ። ወእንዘ ይወፅኡ ረከቡ ብእሴ ቀሬናዌ ዘስሙ ስምዖን ወዐበጥዎ ይጹር መስቀሎ። ወበጺሖሙ ብሔረ ዘስሙ ጎልጎታ ዘበትርጓሜሁ ቀራንዮ ወሀብዎ ይስተይ ወይነ ወሐሞተ ድሙረ። ወጥዒሞ አበየ ሰትየ። ወእምዝ ሰቀልዎ ተካፈሉ አልባሲሁ ወተዐፀዉ ላዕሌሁ ከመ ይትፈጸም ቃለ መጽሐፍ ዘይቤ ተካፈሉ አልባስየ ለርእሶሙ ወተዐፀዉ ዲበ ዐራዝየ። ወነበሩ የዐቅብዎ ህየ ወአንበሩ መልዕልተ ርእሱ ጽሒፎሙ መጽሐፈ ዘይብል ዝንቱ ውእቱ ክርስቶስ ንጉሦሙ ለአይሁድ። ወእምዝ ሰቀሉ ምስሌሁ ክልኤተ ፈያተ አሐደ በየማኑ ወአሐደ በፀጋሙ። ወእለሂ የኀልፉ ይፀርፉ ላዕሌሁ እንዘ የሐውሱ ርእሶሙ። ወይብሉ ኦ ዘይነሥቶ ለቤተ መቅደስ ወበሠሉስ ዕለት የሐንጾ አድኅን ርእሰከ እመሰ ወልደ እግዚአብሔር አንተ ረድ እስኩ እመስቀልከ። ወከማሁ ሊቃነ ካህናትሂ ይሳለቁ ምስለ ጸሐፍት ወሊቃናት እንዘ ይብሉ ዘባዕደ ያድኅን ወርእሶ ኢይክል አድኅኖ እመሰ ንጉሠ እስራኤል ውእቱ ለይረድኬ እመስቀሉ ንርአይ ወንእመን ቦቱ። ወለእመ ተአመነ በእግዚአብሔር ናሁ ይእዜ ለያድኅኖ እመ ይፈቅዶ እስመ ይብል ወልደ እግዚአብሔር አነ። ወከማሁ ፈያትኒ እለ ተሰቅሉ ምስሌሁ ይዘነጕጕዎ። ወጊዜ 6 ሰዓት ጸልመ ኵሉ ዓለም እስከ 9 ሰዓት። ወጊዜ 9 ሰዓት ጸርሐ ኢየሱስ በዐቢይ ቃል እንዘ ይብል ኤሎሄ ኤሎሄ ኤልማስ ላማ ሰበቅታኒ ዝ ውእቱ ብሂል አምላኪየ አምላኪየ ለምንት ኀደገኒ? ወሰሚዖሙ እለ ይቀውሙ ህየ ይቤሉ ዝሰ ኤልያስሃ ይጼውዕ። ወውእተ ጊዜ ሮጸ አሐዱ እምኔሆሙ ወነሥአ ሰፍነገ ወመልአ ብሒአ ወአሰረ ውስተ ሕለት ወአስኦዘዞ ውስተ አፉሁ። ወቦ እለ ይቤሉ ኅድጉ ንርአይ ለእመ ይመጽእ ኤልያስ ያድኅኖ። ወጸርሐ ካዕበ እግዚእ ኢየሱስ በዐቢይ ቃል ወወፅአት መንፈሱ ሶቤሃ። ወተሰጠ መንጦላዕተ ቤተ መቅደስ እምላዕሉ እስከ ታሕቱ ወኮነ ለክልኤ ክፍል። ወአድለቅለቀት ምድር ወነቅዐ ኰኵሕ ወተከሥቱ መቃብራት ወተንሥኡ ብዙኃን አብድንቲሆሙ ለጻድቃን ወወፅኡ እመቃብሪሆሙ ወቦኡ ውስተ ሀገር ቅድስት እምድኅረ ተንሥአ ወአስተርአይዎሙ ለብዙኃን። ወመኰንነ ምእትሰ ወእለ ምስሌሁ የዐቅብዎ ለእግዚእ ኢየሱስ ርእዮሙ ውእተ ድልቅልቀ ዘኮነ ፈርሁ ጥቀ ወይቤሉ አማን ወልደ እግዚአብሔር ውእቱ ዝንቱ። ወሀለዋ ህየ ብዙኃት አንስት እለ ይሬእያ እምርሑቅ ኵሎ ዘኮነ ወውእቶን እለ ተለዋሁ ለእግዚእ ኢየሱስ እምገሊላ ከመ ይትለአካሁ። ወእማንቱ ማርያም መግደላዊት ወማርያም እንተ ያዕቆብ ወእሙ ለዮሳ ወእሞሙ ለደቂቀ ዘብዴዎስ። ዘከመ ሰአለ ዮሴፍ ሥጋሁ ለእግዚእነ። ወመስዮ መጽአ ብእሲ ባዕል እምአርማትያስ ዘስሙ ዮሴፍ ወውእቱሂ ተፀምዶ ለእግዚእ ኢየሱስ ወሖረ ኀበ ጲላጦስ ወሰአለ ሥጋሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ወአዘዘ ጲላጦስ የሀብዎ። ወነሢኦ ዮሴፍ ሥጋሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ገነዞ በሰንዱናት ንጹሕ ወቀበሮ ውስተ መቃብር ሐዲስ ዘሎቱ አውቀረ ውስተ ኰኵሕ ወአንኰርኰረ እብነ ዐቢየ ወአንበረ ውስተ አፈ መቃብር ወኀለፈ። ወሀለዋ ህየ ማርያም መግደላዊት ወካልእታሂ ማርያም ይነብራ ቅድመ መቃብር። ወበሳኒታ እንተ ይእቲ እምድኅረ ዐርብ ተጋብኡ ሊቃነ ካህናት ወፈሪሳውያን ኀበ ጲላጦስ ወይቤልዎ ተዘከርነ እግዚኦ ዘይቤ ዝኩ መስሐቲ አመ ሕያው ውእቱ። ተዘከርነ እግዚኦ ዘይቤ ዝኩ መስሐቲ አመ ሕያው ውእቱ አመ ሣልስት ዕለት እትነሣእ። አዝዝ እንከ ይዕቀቡ መቃብሪሁ እስከ ሠሉስ መዋዕል ከመ ኢይምጽኡ አርዳኢሁ ወኢይስርቅዎ ሌሊተ ወኢይበሉ ለሕዝብ ተንሥአ እሙታን ወትከውን ደኃሪት ጌጋዩ እንተ ተአኪ እምቀዳሚት። ወይቤሎሙ ጲላጦስ ንሥኡ ሠገራተ ወሑሩ አጽንዑ መቃብሮ በከመ ተአምሩ። ወሖሩ አጽንዑ ወቀተሩ መቃብሮ ወኀተምዋ ለይእቲ እብን ምስለ ሠገራት።